Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon, maisagut kadakayo ti nadumaduma nga istorya a naadaw manipud kadagiti bersikulo a mabasa iti Nasantoan a Libro. Ngarud, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kaduaendakami babaen ti panagdengngegyo kadagiti radioyo, ket imdenganyo ti tunggal paset dagiti ipatangatangmi nga istorya kadakayo. Ta babaen dagitoy a pakasaritaan, makaagsawkayo iti naimbag nga adal ken sursuro. Pauloantayo daytoy a programa iti Dalan, Kinapudno ken Biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio, Kapitulo 14, bersikulo 1. Mabangon dagiti pagtaengan babaen iti kinasirib dagiti babbai, ngem madadaelda babaen iti kinamaag. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Makitam daytoy salasmi, Baniang. Nagpintas, saan kadi? Ah, isu gayam nga inayabannak ditoy balayyo tapno ipakitam daytoy kabarbaro a salasetyo. Ket wen, ken pagmeriendaenka met a. Aya? Ala, agtugawka, Baniang. Ay, nagmayat a pagtugawan ta salasetmi. Naglukneng, kutson. Wen ngarud. Dakayo, ket kawayan laeng tay salasetyo. Ngem dakami, uray mabalin pay tay daan a salasetmi, ngem sinukatanen ni Beth a manugangko. Kasta a ti manugang. Aya? Ay, mabiit laeng a. Innak mangala iti pagsanguanta. Adu ti tinapaymi. Agduduma. Ay, kasta aya? Ay, wen. Ay, mauma ngarud dagiti appok. Isu nga ipakanda lattan iti asomi ti dadduma. Ay, aya? Wen, ala, mabiit laeng a, ta mangisaganaak iti pagsanguanta. Ipaspasikat ni Dolor tay kabarbaro a salasetda. Nangina kano ti pinanggatang tay manugangna. No siak, saanak nga umapal, nanang. Ha? Daanen ti salasettayo, ngem napintas pay laeng. Saan a bale, ta adda met kutsonna. Ay, wen a. Da Beth nga agassawa, agpadada nga addaan trabaho. Isu a magatangda ti kayatda. Ay, ngem ammom kadi, ipakpakanda la kano ti tinapayda iti asoda. Gapu ta mauma dagiti appona. Ngamin, nagadu kano, nagduduma. Ngem siak, saanak a kasta, nanang. Gatangek la ti ammok a kayat dagiti annakko. Ngamin, sayang laeng no saanda met a kabaelan a kanen. Ken nagadu kano ti karga ti refda. Madaddadael kano ti dadduma, ta saanda a makan a dagus. Gapu iti kinaadu ti karne wenno sidaenda, nagduduma kano. No siak, nanang, saan a gapu ta adda maigatang ket kaaduak metten ti gatangek. Nga uray pay ditay met kabaelan a kanen. Ay, wen a. Isu a no siak, idulinko laengen ti dadduma a kuarta. Ta no addanto kasapulantayo, o, di addanto igatangko. Adtoy ti sueldok, baket. Ne, dimon sa pay linukatan ti sobrena. Sika na ti manglukat. Naimbag met ta awan cash advance mo. Ta di pay ket isu a maikiskissay. Ag-cash advance-akto a, no talaga a kasapulantayo, baket. Wen a, narigat no utangtayo nga utang, ngem datayonto met laeng ti marigatan iti udina. Ala, makaammokan a mangi-budget dita sueldok, ha? Wen, lakay. Ket mangidulinak lattan ti uray 1,000 laeng. Ala, makaammokan. Basta ipaaymo ti kasapulan dagiti ubbing. Dimo idiay imutan. Nangruna iti makan. Wen, lakay, dika agdanag. Gimmatangka manen iti sabali a cellphone mon. Ket wen, diak kayaten ti sigud a cellphone ko. Nangina, isu a napimpintas. Makaammoka man laengen. O ania, nagsueldokan? Mudtoyen ti sueldom. Bassit ti nasueldok, gapu ta adu ti deduction ko. Kasano met ngamin? Nagadu a loan ko. Ta uray diak koma kayat ti agloan, pilitennak met. Ket nasaysayaaten dayta, ngem ti awan pagloanam. Ken maysa, talaga met a kasapulantayo ti kuarta. Wen a, ngem saan met a napateg ti pangar-aramatam iti kuarta. Ania a saan? Kas ita, gimmatangka manen iti sala set, imbes a mabalin pay tay daan. Ay na, dimo pay kayat ta napintas ti sala set-tayo ita? Gastadoraka la unay, Beth. Innak man laeng agdigos ta rummuarak. Oh, papanam manen? Domingo ita, innak idiay balay ti gayyemko a ni Nancy. Agkikitakami idiay kadagiti dadduma pay a gagayyemmi. Agbibinggokami. Unaem pay dayta pannakisugalmo ngem ti pagrebbengam ditoy balay? Addakayo met. Ania ngay ti serbiyo kada nanang no dikay met agtrabaho? Nay, nagkukuyog da Panyang a sangapamilia. Papananda ngay? Dolor, intay makimisa! Ay, sige laeng, Panyang. Ay. Nay, apay a nagsennaayka? Kinapudnona, nanang, apalak ida a sangapamilia. Kas makitayo met, nagkukuyogda manen a mapan makimisa. Idinto ta datayo, ditay makimismisa. Ket, ania koma? Kua, rummuarkami kadagiti ubbing, nanang. Ah. Inkam met makimisa, ken ipasiarko ida. Ania? Panawandak ditoy balay a nakaad-adu a trabaho? Di sumurotkayo no kayatyo. Ay, saanen. Dakayo lattan ti rummuar. Rabiin, ngem awan pay laeng diay asawam, Arthur. Awan ngarud, nanang. Ay, amangan no ania metten ti napasamak kenkuana. Nay, adda lugan a nagsardeng. Ay, inka kitaen, amangan no ti asawam daytan, amangan no nagtaksi a nagawid. Anian ti langam a nagawid, Beth? Nabarbartekka? Ania koma? Siempre, nagja-jamming-kami nga aggagayyem. Nag-enjoy-kami. Ta nag-blow out pay ngamin tay maysa a gayyemmi. Ala, innakon idiay siled ta maturogakon. Anian ti asawak! Awan latta ti nagbaliwanna. Diay la pagragsakanna ti ipangpangrunana. Nay, nagsapakan a nagriing, Arsenia? Wen, nanang, tapno makapaglutoak a dagus. Amangan ngamin no maladaw dagiti agaama. Ala, tulongankan. Sige man ngarud, nanang, tapno mabibiit. Ala, siakon ti agluto iti armusar, ta sikan ti agluto iti balonen dagiti agaamam. Wen, nang, ngem sakbayna, agkapetayo pay a. Ay, wen a, anakko. Oh, siakon ti mangisagana iti kapetayo, nanang. Ammom, Arsenia, ipannakkelka a manugang. Ania? Wen, gapu ta nagagetka nga agserbi iti pamiliam. Wen a. Aha. Oh, adtoy ti kapeyo, nanang. Ay na, agyamanak a. Ammoyo ngamin, nanang, ti kayatko, siak a mismo ti mangasikaso kadagiti agaamak. Diak kayat ti agala iti katulong. Sabagay. Ken saan a bale, ta umdas met ti sueldo ni Marvin a para kadatayo. Wen met ketdi a. Ita ta ubbing pay dagiti annakmi, siak pay laeng ti mangaywan kadakuada. Agtrabahoakto laengen inton dadakkeldanton. Ala. Kitaem latta ti pagsayaatanyo, anakko. Sakbay nga agarmusartayo, ania ti umuna nga aramidentayo, anakko? Agkararagtayo, Nanang. Asino ngarud ti mangidaulo iti kararag? Siakon, Nanang. O, sige, Sheila, sikan. Apo Dios, madaydayawka ita nga aldaw. Agyamankami iti pigsami nga intedmo ita nga aldaw. Bendisionam toy taraonmi, ket agyamankami unay. Iti nagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Talaga nga ammoyon ti agkararag, a. Insuronakami ni Nanang, Tatang. Ala, mangantay ngaruden. Dimo namnamaen a dakkel ti masueldok ita, a, Arthur. Ngamin, nag-loanak manen. Ania? Immutangka manen? Wen, a. Nabayadak ngaruden tay maysa a loanko, o di nag-loanak manen. Ayanna ngarud? Awan ngarud natda, imbayadko iti ut-utangko kadagiti gagayyemko. Ania? Makaammokayo pay laeng a mangiremedio iti kanentayo. Ay, masuronak iti kastoy a biag. Nagdakkel nga agpayso ti sueldok, ngem awan met maiggamak. Immallatiwka met, Dolor. A, mabiit laeng a ta mangisaganaak iti meriendata. Ay, saanen. Ta nagadu a merienda dita balay. Ag-expired payen ti dadduma. Isu nga ibasbasurakon. Ay, kasta aya? Nakadaldalimanek toy balayyo, Panyang. Nakaur-urnos. Wen a, gapu dayta iti manugangko, nagaget ngamin. Sabagay, agtagtagibalay laeng ti manugangmo. Awan trabahona. Saan a kas iti manugangko a di adal, ken dakkel pay ti sueldona. Di adal ti manugangko. Nakagraduar iti college. Dayta laeng ta nagsardengen a nagtrabaho idi kanayon ti panagsakit tay buridek nga anakna. Ta para kenkuana, nasaysayaat kano no isun a mismo ti mangaywan. Ay, di sayang ti trabahona. Isu met la kano no manangdanda iti katulong. Ken isu ngarud nga inayabannakon ni Marvin, tapno saan met unay a marigatan ni Arsenia. Ngem kaskasdi met nga isu lattan ti aggargaraw ditoy balay. No mabalin ket dina kayat nga agtrabahoak. Ay, kasta kadi. Ipannakkelko diay manugangko, Dolor. Ta uray agtagibalay laeng, ngem maaywananna dagiti annakna. Maisaganaanna ida iti balonda, ken aminen a kasapulanda. Dagiti appok a ket mangandan iti school canteen-da. Kasta metten ni Arthur. Restaurant latta ti pangananda no kasta pangngaldaw. Ania? Ta siempre, dakkel ngarud ti sueldoda. Di manganda iti restaurant, ta pasig a nagiimas ti kankanenda. Lakay, ania ngata no ipa-renovate-ta ti balayta? Nangruna ti kusina. Palawaenta bassit. Ania? Wen, palagdaentayo. Ta ni, panagbabagyonto manen. Amangan no itayab ti angin ti atep. Ay, ket nadala ket di mausar. Sige, a. Adda metten naurnongko, mabalin daydiayen. Ala, adda kenka. Sika ti masurot. Mabalinko met ti ag-loan no kasapulan. Saanen. Umdas di kuartatayo iti bangko. Ta uray simple laeng ti balaytayo, basta nalagda koma. Ala, sika ti makaammo, baket. Arthur, awanen matda no kasta nga agsueldoak. Ngamin, nagadu ti deduction-ko. Sabali pay tay cash advance-ko. Uray sika, mano laeng ti matda iti sueldom. Simmursurotak latta iti kayatmo. Ta no diak agtungpal, sigurado nga agapata. Isu nga amin a kayatmo, intulokko. Ngem ania ngay ita? Ay, buisit ti kastoy a biag. Nagadu ket ngaminen a pakanen ditoy balay. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta nga imbagam? Papanawemon ni nanangmo ditoy balay. Ania? Pagsubliemon idiay probinsia. Ania? Kasanon dagiti ubbing? Asino ti mangitulod ken mangsukon kadakuada, ha? Ti aglaba iti kawesda, ti agluto, ken dadduma pay a trabaho ditoy balay? Jessica! Ania? Isu a papanawemon, ta di pay isu a pakpakanen. Ah! Apay a tinungpanak! Nagalasen ti kasta nga ugalim. Ha! Pudno met ngamin! Mangirarit! Ah! Anayko! Nay, apay ngay, anakko? Kabkabilem metten ta asawam. Ha! Dita kayon! Ay, nay. Ay, apay kadi? Ania ti problemayo? Diakon nakapagteppel, nanang. Bastos, ken awan respetona kadakayo. Ania? Nala, bay-amon a. Agsaritakayonto laengen inton agbaaw ti pungtotyo. Ammoyo met ti ugali ni Beth, nanang. Ti kayatna, isu lattan ti matungpal. Ania ngamin ti kayatna a kontram, aya? Kayatna a pumanawkayon ditoy balay. Ania? Ngem saan a mabalin. Kaasi dagiti ubbing no pumanawkayo. Isu a saankayo a pumanaw, nanang. Wen, Panyang, kinapudnona ket apalanka. Ngamin, manakem ti manugangmo. Wen a, Dolor, talaga a manakem ti manugangko. Ken uray siak a katuganganna ket ipatpategna. Kasta kadi? Igatgatangannak iti gatas ken bitaminak. Ken no maipapan met iti trabaho ditoy balay, dina kayat nga agbannogak. Isu a dagitay nalalag-an laeng ti obraek. Imbagka pay. Ngem siak, trabahok amin idiay balay. Imbag koma no igatangannak met iti bitaminak tapno napigsaak koma latta. Ngem saan met, kinapudnona, im-imutannak ti manugangko. Ha? Isu a nakawarwara no dadduma idiay balay, gapu ta mabannogak metten, ket diakon makapagdalimanek. Ta dagiti met appok, ay na, warada la a wara. Ay, gagangay iti ubbing dayta. Isu a datayo ti kakaasi nga agidaldalimanek. Ngem daytoy ti nasakit, Panyang. Kuna ti manugangko a pumanawak kanon dita balayda, ta di isu pay a pakpakanenda. Ania? Isu nga apalanka, Panyang. Nagsayaat la unay ti manugangmo. Dandanin sa metten malpas ti parinrenovate-yo a kusinayo, pare. Wen, pare. Ngem dayta balaymi, diak ammo no kaano a mapatarimaanko. Ta kasano met ngamin? Awan matda iti sueldomi nga agassawa. Ania? Kasano dayta ket duakayo a mangmangged? Gastadora ti asawak, pare. Nagadu ti utangmi gapu kenkuana. Parikutko ngarud, ta sobra ti panagtipidmi ita. Dandani awan maigatang iti naimas a masida. Anus laeng, pare. Makabayadkayonto met laeng iti adu nga utangyo. Adayta, nalpasen, lakay. Limmawan toy kusina, ken napalagdan toy balay. Saanakon nga agdandanag no dumteng ti bagyo. Baket, ay-ayatenka unay. Nay, dayta kadi ti isungbatmo iti imbagak? Wen. Kasla saan a maikanatad. Ngamin, nasayaatka nga asawa. Awan makunak kenka. Nagaget, manakem, ken managipategka nga asawa ken ina dagiti annakta. Uray ni nanang ket ipannakkelnaka. Kasta kadi? Agyamanak unay iti Dios, ta nasayaatka nga asawa. Agyamanak met iti Dios, ta responsableka nga asawa, Marvin. Agyamanak iti Dios, ta naragsak ti pagtaenganta. Ti manakem nga asawa, ragsak ti ipaayna iti pamiliana. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo.